Kishiki Tanyamba Kadu 51. Tsü apüm ninglang dangkhidangnangnü ihnü Bible khüdu khinung. Galatiarü akhi thüro arüh thünye. Galatians chapter 6 verse 7. Tsingrangba yu hita khire. Ihnü arüh thünye lanü thüre chünyang ihsa yuva la nührü yang müthehchachoroh-i hita khinung. Galatiarü akhi thüro arüh thünye lanü thüre. Galatians chapter 6, verses 7 through 10. Tsingrangba yunü hita yo lile. Nührü jangjang tükhürü yocho. Sünüsü Tsingrangba tümükhi müngu. Sünü tu shunang hütsü tu khanung. Abinü shutsa mükya müru shukhang hütsülanü abinü asüba khanung. Abinü amnü shukhang amnü la tsünü abinü müchangkaba akang khanung. Hütsüeko ihsanü atsa nguchinung mümüthonung, tunüo ihsanü sü müzapü atsa nguchikhang ihsanü khanung akyang ronung. Hütsüeko tetingcho atümung la nyitsarü müipite atsalang ihsa te müjang yutsirü te atsa nguching. Abüdongba yu arangcheh khirü ko yuchirü abinü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre, amüiba uwa. Nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü yu khüdu amüiba uwa ihrünü chünye tu shuro hütsü ihrü akang achangka lang thali khanung epü. Hiba yu khüdu changdanung mükapde amünyi nü tusü münguchinung. Amnünü ihrü la siking khang rujüng, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü khodhingpü. Sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha khüduba nyümong, tsalang nyükhüdu, falilang nyükhüdu, hümkehcho, ihsanü lede yuchirore. Bible nü yoba, tsalang hümkehba, fakhorü müle mütsa amükheubanü, amüyangba te yoko, imüyang, ijela, ije müngingang khingchire, ijela alinge, tange, ije kala hümkehba, Jisu hila, tusü, amüngi müshitaba, müyurü nengdang, süreko, ako yoba, nü yanglirode, lümcheh nü he, ko tsalang hümkehbanü yocho, Jisu Khrista nü, hütsü yuchi, abi te, yocho, chünye tinü tikeh nü yola paradise la linung. Chünye tinü tikeh nü yola paradise la linung. Ta hiba nyitsarü khütoi kohshacho. Tusücho kohshacho, akang ayung fashi fara, akang ayung mütsa mükang liba, jail kula, akang dila, kang khütoi kang diba chonang mümütheba, minute akhi kya, nü cheba, adela khalacha, khüduba du, akhümcho ngucho. Akang ayung roba sala, shuza lala, akosha, amnala jingcho koma bala. Hütsüko chünye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, ihsa te changda nyüba tsü. Nü tsü lide, ako nü te khing lide, nguchi atsa nguchi, limih shuza la sü künyang nü, longnyüp linung. Achang kalang sü, Abüdongba jingte künyang longphi ninglang yanglila banung, hütsüba tsü, throcheh ngo, ako hiba yu khüdu. Changdanü hiba amüba changkanü ronung. Bible la ade ihsanü khiko, Reverend Paul nü, Galatia la liba, yuzirüti te, khütang tsitsanü yocho ihsanü ade khiko, thünye la tsü, nührü jangjang tükhürü yocho, sünüsü Tsingrangba tümükhi müngu, sünü tu shunang hütsü tu khanung. Nührü jangjang tsü tümükhi müngu, nührü jangjang tsü khara khashi, nührü jangjang tsü itsu, nührü jangjang tsü amüko ngu talinü he. Galatia la liba yuzirüti. Nünü tu shunang hütsü tu khanung ko. Hütsüko, atsalang tu liro, hütsü tu nguching, nü akang lide. Künyang nü longphi nü nola mütsa khyang nü he, ako Paul nü, yocho yo, ihsa apüm, chünyang ta shila, nünü tu nguchirocho, hütsü, lula, mah shurünü, mah shucho kyo, mah tsü shucho kyo, nü hütsü shubeko. Ako nünü tu shucho, hütsü tu aronung la khanung. Hütsüko chünye atsa shunung, chünye atsa nguchinung, nyümong mükhu nünü nguchiba tsü, mah tsü shurübai. Hütsüko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, atsa nye, amütsa nye, nyümong khüdu, hütsüba mah tsü chichehnung, ako khanung, hütsütade, khürü künyangnung, khürü tranung. Amütsa nguchirüti nengdang ahoha atsa nguchirü nengdang amüwanung. Amüsa nguchinge, amüngi nguchinge, alimih la lirü tsü, ijenü tu thongchehko nguchiro, hütsü tu nyümong khüdu khanung, hütsüko, amülungnü, müthehnü nguchinge, mahkhanglang, mümüthehba rangnü nguchinge. Nyitsarünü nguchicho apüm tsü, nünü mütse tsü mütse shuyarü tsü, mütsü tsü rangyarü tsü, nünü shuba tsü la aparünü müngunung kohle, ta nyümong khüdu hütsüba, mütsü chichehde tsü. Nyitsarünü ngupehnung, ako hütsütade tu, ije amüko ngupehnung. Hütsüko, limih la, mütsü hilang. Nünü khütang atsa shunge ali tsü mütsa khang tsü mücharonung. Mahkhang mütsü tsü tsürü mütsange ali tsü tsürü khanglang nü shidam la khanung. Hütsü limih la mütsü jünangrü hila ali aichi bekhyah nyümong aichi tsüre. Ihsanü mah shurü mahkhang lüpcho tsisi lingsi chola hitare. Ta nyitsarünü shuba, nyitsarünü nguchiba hila tu tu thale nge miss müthsanung. Ihnü tu shuko hütsü tu khanung. Khodesü miss müthsanung. Nühnü atsa shukhanglang atsa khanung, nühnü amütsa shukhanglang amütsa khanung. Khodesü nyitsarünü shuba, nyitsarünü nguchiba tsüla miss müthsanung. Apümnü amüwanung khenyere, apümnü atsa tu khenyere, ta ihsanü tu shunang, hütsü tu khanung thsachonü. Amüi ihsanü tsüti, ihsa apümnü atsa shunung mükapnung nü, ko hiba Bible la pongnü ihsa te thsachire. Mozingnü, yo-e khangla abi khyang du mütang rorü, ako mülang thsanung thsami surola mütore, ko talare ta, yuje ta, khürünü la yore. Mozingnü tu nguchinge, mahkhanglang ihsanü amütsa nguchinge, mozingnü nguchirenge, limih shutsanü nguchirenge, lüpcho tsü, yukhaba rodela, mücha tsü chürodela, ije yang tu ronung. Hütsüeko mozing khyang du mütangnung mühle, limih shutsa khyang du mütangnung mühle, atsange, amütsange, ihsanü müthenü shurü tsü, hütsü tu khareko. Parü khyang du mümütangnung, mozing khyang du mümütangnung, Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Ihsanü shuba tsü, ihsa banye dunü thali khanung tsü, Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchinung. Yangthsanü, hila, mücha ihsanü, fürü pamo, mahkhang tsesu pamo, lingrangba, fürü pamo, shuba tsü yangthsanü, fürü pamo, longchoba chiba la tsünü, tsipi rorebi, sangrebi, sirübai. Atse khüdu longyoba tsü, adrongnü khonü, atsa thsakhanglang amüwanung hütsütanü khonü sinung. Amütsa thsakhang ihsanü chenge azikyah amütsa shuba tsünü adesü achingza trongpünü palongko hütsü chinung sinung hi atranung hi aringnung. Hütsüeko Tsingrangba trarünü la hütsü müthehchonü hi mütse khüdu longchochonü. Tsi rore sangrebinü asisi aphung atsa sirü tsü, ihnü atsa du nguchinung ko, hütsüba asitsa atsa thsasohnung ko, nyitsarü atsanü, anyichehrünü la atsa du nguchireko. Tanye münyichehrünü la atu tu khanung, tu shunung, tu ronung, hütsüba tsü mülümthingba. Chenge ibe khyala ihnü tu nguchirünang hütsü du mah, chalo. Ako nguchide, aronung shang nengdang phamüling jüchoba, adrongbi mütore, hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, nguchi atsa nguchinung, nyichotanung. Amünyi nguchi, pehjünung mükaprü. Amünyi tenü zatsinung mükaprü. Imo ko nyümong mükhu limih shutsanü thsaye, imo ko khanglang shelisohba. Yutsirüti. Hi limih shutsanü mükhachonü, o amünyinü imo ko nü akangla nguchirünang ayonung müko. O Abüdongba Jisu Khristanü abi achomang nührü kukhi nü akanglanü khyamüi pehjüpü. Adela amünyilang tsisohrünang ayonung müko pü ihsa nyitsarü adrong hiba phamüling la tserü chile. Ako aza, azanü mücha tsü amütsa, amütsa, amütsa kangmüla tsinung pekhyaro chilenung. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchi ako ngu mücha atsa shunung Tsingrangba yunü ihsa te yore. Ihsa jangjang thsakonung ko müküpba dinü khodesü müyachireko. Tanye sürünü Abüdongba Jisu Khrista chahnü amülichi amüla ngupü. Abi atroba khu, Abüdongba tunü ih akangla mülichi jünung. Abüdongba tunü ih tase müze müdhele ko sürünü azikyah kang Abüdongba te nyümong mükhu chotaro. Abüdongba te nyümong mükhu chingketaro. Arüh tunü kohchele, nü mülingnü la khodesü mükonung, nguchi atsa nguchinung. Mücha atsa shunung tsü nünü lümnge, imo ko amütsa kangsohnung amünyinü jümyarü thsachonü. Abüdongba chahnü tase chingpü. Abüdongba te aro tserüti. Nünü tsale mütsale nge nü la achangchinung ko. Parünü la mümüdhenung. Tanü ako nguba tsü Abüdongbanü nü trochonü. Abüdongbanü nü khyang mücha atsa shunung la siking la chotachonü. Thosherü la chotachonü. Hütsünü nünü atsa nguchire. Abüdongba müzechola tusü ako müngunung. Ihsa apüm ihsa parü jangjang tsü akoh ngunung müküp khang khülureko. Khrista te aro tsünü ko Tsingrangba yu tsünü tsitsa yo lile. Ihsa mülingnü la mükohnung thsachonü, ije mülingnü la, limih la lirütinü arüh mülingnü la mükohnung tsüba Khrista ninglang au pümji bejüba limih yang jürocho ko abi Kalvari khüla chah khüducho. Hütsüeko Kalvari khüla chah khüduba amüdhe tsü, nühnüsü Abüdongba te nü phamüling apüm changta, akünyang, alongri, tuturü roro hiri apüm yo Abüdongba te yuje la tsing, akoh müja atsa shungnü, akang nü atsa khanungko, akoh Tsingrangba yunü yore. Jisu Khrista-nü ihsa tase müze müdhe lile. Jisu Khrista-nü ho yuje abi limih nyitsarü tueko thsamenung, nguchimenung, tsume yongmenung. Hütsüeko akoh ihsa khyang akang khakuje jüchoire. Ihsa dunü müyangchi, amünyi khyang kosohrüba. Listen yangchide. Khütang nyichinyeko, tatu akoh yape khanglang achangka. Tanye nyichinyenge, tatu ko romi mübibili. Listen yangchili, lango khüdu yongthing tsuthingli, yangchi müküp thing khanglang akoh ngureko. Hütsüeko amü ihsanü tsüdi, ihsa parü jangjang tsü müküpnü nguchi atsa nguchinung la, nohlüm atsa khyang nü. Kukhi la thsang ha, nü yo office la thsang ha, amülung nguchi la thsang ha, yuje nguchiba tsü, nü hütsü müja atsa shurübaiko. Nühnü chünye kukhi la tu nguchi atsa nguchiro. Nühnü chünye nü yo office la tu nguchi atsa yuje cho nguchiro. Amülung la tu yuje cho nühnü nguchi atsa nguchiro. Hai, Sangtamrüti. Nü hütsü müja shurübaiko. Tunüo, nü kukhi, nührü mülung, nü yo office la, nü nguchi tsü, nyümong khüdula chichenung. Akoh hütsü, nyümong khüdula asisinung tsü. Hütsüba asi tsünü, nü mishaja tsunung, ihsa apümnü müdhe lile. Hütsüeko ihsa apümnü, kuthsi müshoba la thsang, khi yu chodaba la thsang, lüpcho Abüdongba-nü khyünyaba, yuje cho nohlüm atsa kyo, müja atsa tsü shung, akanglang, hütsülanü amüwanung, nühnü khanung. Hütsü tu tsü amüwanung Abüdongba-nü lang khangtu yoba jole. Arüh khyang tu tsü Tsingrangba-nü lang khangtu yoba jüba aronung la müja atsa nü khunü khanung ngunung hütsüeko. Khi tsü dangkhidangnang khakhujecho amübüti la müküp ro nohlüm atsa khyünye. Sünüsü münguba nü nguchi rangnü nühnü müja du shuyaro nyümong khüdu hütsü du khanung ere. Khi tsü chonü, dangkhidangnang chonü. Ihnü hi yode. Khi tsü dangkhidangnangba tsü nyümre, akoh hütsü mütsada ko yorüba mah. Tange, amichah khi tsü dangkhidangnang. Nyitsarünü ngunung la khütang müküp atsa nguchinge. Nühnü tu nguchiro, hütsü du tsü khanung ere. Rangnü nguchiba tsü la, ihnü müngu, nühnü müngu, amülungnü müngu, nü tunü müdhele, akoh hütsü du khanung. Hütsüeko, Abüdongba jingte, aya, abi khüdubinü, Reverend Pastor, tsü tsingyu, lüpchola tsü lenung ko thingba tsünü, müja atsa khanung epü, tayo, talüm. Ihnü tsingyuba, ihnü nguchiba, nyitsarünü nguba, tsü le ko yoba hütsü mah. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü, ih nguchi thingyale akoh ihnü tu shunang, nyümong khüdu hütsü khanung thsachonü, ihsa la, nguchi atsa nguchi, amichah du atsa nguchiro, ayunglang lümchung külüpü chong nguchiba apüm tsü atsa du nguchinung, amütsa khyang mükohsohnung, ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Nühnü, nü lu la, mürüsi shu yobaba. Mürüsi hi yade sü kula khütang lireko. Ih alu tsada rü tsü ba. Mürüsi shu yobaba la tsü. Ai, mürüsi. Ih alu tsada lenung. Alu chingho. Akoh yonung tsü. Amükohnung. Tunüo nühnü shu beko. Mürüsi tsü tsü. Akoh hütsü du chinung bai. Mülinung mükohnung. Ihsa akang la, amütsa nguchi yobaba. Atsa du chisong, atsa du khasong ko yonung tsü amükohnung. Hütsüeko, ashu denü, müja rang denü, atsa rangnung baire. Atsa du tsü nguchinung baire, atsa du tsü chonung baire, atsa du tsü thingnung baire, hütsüla Tsingrangba-nü tore, Tsingrangba-nü langnüre, dikehrü la ang. Tsü dikeh, yu atsa cho, amnü noroba nguchi mükap nguchi, hütsü arühnü atsa shuleko, nührünü talüm. Ta dikehrünge, nguchi atsa nguchi ngunge, ayunglangnü, tu nguchiro, yujeba Tsingrangba-nü müdheba ko khenyeba, ayunglang lasih king yunglang tu shu yaro. Nyümong khüdu hütsü du khanung ere. Yuje mürü. Tsingrangba-nü chiya papa jüre. Nü amübü ronungba, nünü yucho nyi roko, yucho nyi rochongang, nü khyang limih shutsa la amüwanung jünung. Yucho nyi rochongang. Ta Tsingrangba yula, arüh mürü ko, Tsingrangba yula la amüwa dusü müngu. Hütsü Tsingrangba-nü du müdhe lile. Nü yucho nyi rochongang amüwa khyünung, Tsingrangba yu nyichongang amüwa khyünung, amüwa lang anyüh. Yucho nyi roko, limih shutsa la amüwanung, ta ninglang yanglih la müwüchehnung. Tunüo, Abüdongba yu tsünü nü lasih king thsamüla, yuje ko nünü khyücho mütsu. Yucho nyi ro pümcho due. Nünü yucho nyicho amii nü khyang jünung, ta nge Tsingrangba yu nyiko lasih thsamüla nguchi kang münguchicho la nü amüwa müngunung adesü. Nü amübü ronge, hütsü kyo yucho nyi dikehcho amüwanung ngunung, ta ihnü yuje la müdikeh khanglang ih amüwa müngunung. Ihrü dikehrünge. Hütsüeko amüi ihsanü tsadi, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apüm nguchi atsa nguchi, müja atsa shunung. Bible la, lede ihsanü khiyacho, anyüuba Samuel, akhi thürekheh, arüh, müyalanü khiwüde, David, yangthsaba yukheh, lede ihsanü yuchire, ako hi, khütang atsa, khütang amütsa. Abinü tu shucho, hütsü khacho. David-nü. Hütsüeko hila David-nü nyümong khüdu. Abi. Nyübong tsu yade ashula khingkurü khüdu mütsa aya ngucho. Ako khingkurü khüdu mütsa aya ngucho tsü abinü hütsü mükhyah lümko. Yujeba nüla yangthsarü khüdu khingkurü müling mütsa aya nguba mükhyah lümba tsü Abüdongba Tsingrangba te imono khüta yale ih hila. Arüh nengdang dangkhidangnangnü thsaze thsanung bekhyah ako amünyinü mükhyahsoh lümba hütsü Abüdongba khyamüi bejang ako Abüdongba te yo yangchichehnung müli. Abinü nguko ako nüla hütsüba khingkutpü tsü noro jangba yangchinung sabaiti müthehchehcho. Hilanü ih tsipüsong, tüthingkehsohko, Abüdongba te yonung müli, yangchinung müthehcho ire, khingkutpü noroko, abikeh te nütanü khingko, tu dikehcho, abikeh fümüding kangbecho. Abinü, abi münyi tsü rangnungba mükapko, sabainü sü mümüdhe noro jüko, kuyonglang tu nguchicho mümüdhe, nguchiko, thümko. Khingkutpü afü müding ko rangchehko, aninü mümüdhe, yangchiwüde, ani Uria, sabaiti yola anü chirütsa athungrü, chidala yaleba müdheko, yangthsabanü, Uria tsü khüdubi müdhechangko noroko, Uria, nü khütang palümko, nü kulangwükonü, kyashang. Nyangnyako, sabaitinü, ai yangthsaba. Nü mono Uria sü nü yocho münyiba, nü kude yüpcho le kulang müwü. Uria, rongho. Nü tu thsacho kulang müwücho. Yangthsarü. Ih monoti hitoi shiki müye asütsarü phamüling la khüta yade. Ih tuepü kulang wü kyashang yanung, ih kulang müwünung. Abüdongba Tsingrangbanü, hiba sabai captain ba, Uria lasih king müdhecho. Abüdongba Tsingrangbanü, Uria lasih king la kulang tawüko chodabecho ta hütsü David nü la mümüdhe. Ko David nü abi yangthsarü ko abinü münyi shitba rang yoba bata rangnungba mükapcho. Hütsülanü tsipünungba, adela hütsüba azarü. Fümüding ko liba tsü Uria abune ko mütangkehsohnung rü tsü baba baba külüpko. Ta Abüdongba Tsingrangbanü tselenü. Yangthsaba rü tsü müdhebecho. Uria hütsüla kyashangsohcho. Shadi thra, wü thra, thra. Oh, hiba langnürü Uria hi. Khaila arorü amütsauba. Lirünang pekhulang abi wüsongba shadi thraba. Wü thra thraba ha, Uria. Hi hi wüjangba, heba yujecho hi wüjako, Uria. Nünü wüko hütsüla wüng, wüko, süsohko. Changkabeko. Tsüko. Ih münyi sü adela kohchehko, sünü mümüdhe. Ako la khaulang, afü müdingrüba mah, Uria nitpü. Akola majority nü la hi khütacho, hi khütacho, ani müli, afü müding khütacho rüba mah, atsa kyo, aya, achomi la to. Nü niso beba ihsa nyitsarü khümcho nyelangnü. Penü la, nguchi la, mah la, mücha la, amütsa shu yo baba. Penü la, anü müiko. Yang bete, ihnü changedinü hiba chomi la to, ihsa bai ni to, abükyü müling pha müling mübechanung ihnü khyünung nü. Yangthsaba nü, laza larü atsa khyünung müli. Tuepü adesü, parü ni türü chomi adela alongdi müli licho khyürorü. Tu mütsa, abükyü müinung khyüre. Adela niti nung shula müküp khore. Tsingrangba-nü müdhe mah do, abinü tu shuchonang. Abüdongba Tsingrangba-nü khüdu khanglang khüdu tu nguchicho yukheh nünü müdhe lile. Nünü tu shunang, nyitsarü bete la tsiphanung müküpnung. Rü ba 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 nguchinung müküpchehnung, nünü müküpnung. Tangi ang. Abüdongba Jisu Khrista jingte la mütsiphanung ko. Hiba David hi yangthsarü atsa mah do. Hiba David hi khithsarü atsa. Amünü iberü, chiye kerü. Saul yangthsaba. Amünyinü rangko alongdi müli mükyang müzang lide. David-nü bako khithsa, khungkiti khithsa te. Amünyinü tozicho, Saul yangthsaba hütsütade du kyashang yaprü. Khithsarü atsa mah do. Saul yangthsaba tsü alongdi müli licho abinü akyashang jücho mah do. Hiba David hi ang azikehrere. Peparü re hiba David ta abinü, Abüdongba tenü, aya, uwa, ih hiba mükya mürü lümba, hilanü ih tsicheh songko, dangkhidangnang kyonung müli. Abinü anünung khingba choire. Amünyinü limih shutsanü, amütsaba tsünü khyanglang khangtu yoba jünung, tuepü mümemi yangnü lo, lo de duro, tsuba yongba mürü serüti. Amünyinü lanü khyang amükangnü miyongkha pungtsü hiro mütong jünungnung. Talüp tsü ha ko changta ronungnung. Sunflower tsü amükangnü changro jünungnung kunuti. Tuepünü hütsüla David roh-i lüp lüp hütsü yangwüro. Amü Abüdongba-nü la müdhe lile ko. Abüdongba-nü la ngu lile ko. David yangthsabanü rü ba ba bichiko mah do. Tangi Abüdongba Tsingrangba-nü David yangthsaba khyang mükohchehsohcho ihsa apümnü müdhe lile. Tsingrangba rü nyitsarü, David yangthsaba tsü, Tsingrangba-nü ihnü lunglangchehba langnürü ko yocho mürü do, David te. Nü ihnü te lunglangchehba, David. Ihnü, Goliat yangthsaba mii, Goliat mii koso, langnü rochoba, ihnü lunglangchehba, azikyah la abinü mürangchoba, azikyah la abinü hütsüba münyi te tsünü. Mükya mürüba, mübü müshiba, mürü seba, hi khyang kohchehsohcho. Tuepü hi khyang kohchehsohnung müküpro, amüi yutsirü atsati, Sangtamrüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte limih tsü atsa atsa, hita hita zikeh zinungnung. Parü yula, visa liba, tsingse liba, apüm tsüla sünü mütsare, ako yo lile. Apüm tsü ijü yodu thsanyenungba. Apüm tsü ijü nengdang du thsanyeba. Müru thsaba akang. Abüdongba Jisu Khrista-nü thali rongre. Teti rong. Hütsütari uza thsalanü. Mücha amütsa tsü tüshu. Nyümong khüdu nünü khanung tsüba Abüdongba-nü yoroba tue. Amü ihsanü tsüti. Ihsa apümnü yutsirüdu. Abüdongba Jisu Khrista chah yutsirüdu. Tangi amünyi ko limih shutsanü, mücha amütsa tsünü yüpcho de imo pü shuyo jünung, shukeh jünung müküpchonü, ihsa la atsa du nguchinung. Limih shutsa tue ko ang. Ninglang yanglih müwürü tsü, ih dikehrü. Ihrü dikehrü mii atsa tsü hita du lile. Nüsü hütsüta lile, abi la Reverend Pastor, hütsülanü tsipu linung epü, Bible la thra mühle ko. Limih la du lirü mah do, ihsa apüm müza mükinung. Chenge, mücha atsa shunung. Atu atsa khanung nengdang, chenge Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la müza kyo, wünung müküpnung nü. Tsuba yongbanü nü yingyale ko. Mücha tsu mücha yongbanü nü yingyale ko. Hari ri Abüdongba Jisu Khrista-nü nü hi fülanü khingcheh yo baba. Adenü akang lisohrü tsü. Hey, khanglang sheli imo ko tsirüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Nünü thali thali mücha amütsa tsü tüshu he. Nünü du hütsü thali khanung ko. Nünü du thali khanung. Hütsü ko ang. David-nü amünyi tsü rangnung müküpcho, tangi mükohcho. Abüdongba Tsingrangba-nü nyümong khüdu khingchehjünung. Nyümong khüdu hütsüba khingcheh nyümong la, ijü müling, khümüle la yaba, hai, hütsü sülaba thingte mükohnung ko. Sangtamrüti, Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la müza kyo. Yangthsarü, Abüdongba Tsingrangba trarü süla, amükhyu akang kangtichoba ihsa apümnü müdhe lile. Tsingrangba tsiking khyünungrü, amünyinü sü tsüta ichire. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü Abüdongrü kang, yuje la akoh ngu nohlüm atsa khyang ko akang ayong, künyangnü longphinü wünung, Tsingrangba jingte anyingchotaba atsa khyangnü. Amüi sanü tsüti, nü te khingyoba jüba tsü atsa tsü thsarü phamüling apüm lanü kohchehpü. Mücha atsa shupü, nyümong khüdu hütsüba mücha tsü khasa khesong yechonü, nü tsü yoba jünyerübanung. Chünye, hiba bekhyah, nü bekhyah la, mücha amütsa tabichi. Rangpeng, tsuba yongba mürüserüti, hita dung, adila, aronung la mücha amütsa, nünü ade tsu yongyaba nü tsurü te tatu ta yongko nünü müyochehnung, nü tsu tenü, nü tsurünü yonung, uwa, kang nüsü tsuba nüsü nguchiba, kang rong ha, aro tsunung, aro yongnung ko, nü tsu tenü yo ro müsudela, nünü nü tsu te te tu la lingnung. Ijü bünyenü mücha amütsa, shuchonü mücha amütsa kharere. Hütsüeko ang, tsuzarü khyang du mümütangnung. Shangrü müyangrü khyang du mümütangnung. Ijü bünyenü tu shuro, hütsü du khare. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü rangnü mücha amütsa shupü, hütsülanü tsicheh tsinungba mükap yakhanglang. Chünye tinü tikehpü, nguchi atsa nguchi, nohlüm atsa kyo. Rang lümchung amütsa, müchungnung, Abüdongba jingte yuje la akoh ngu, chünye la nü müling rang yongrüko, chünye la nü müling rang tsurüko, ta nyümong khüdu atsa amütsa chürote, nü kurümrüko aro lirünü, arüh tsurü süla hütsü tsuchoele, hütsü yongchoele, arüh süla hita choele, arüh kukhi la hita choele ko, misha jüdunung, asha atsa hütsü mürü. Amümüwa tsü hütsü mürü, hütsüeko tsuzarüti chang, mahkhang la alümjingti chang, tsuba yongba la mürüserüti. Nünü tu shunang, nyümong khüdu hütsü du khanung tsü ang, nü tsi crore sü linung kole, billion sü linung kole, ta atsa khüduba, tu atsa ote, tsuba yongba la mürüsechonü khang hütsü achangka. Nü kyangnung kole, ta nü hütsüla ho beko, arüh atsa khüdu beko. Hütsüeko ang, adenü külüpchi yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Anyüuba Samuel thüre anyü la tsü tu yoro ihsanü achangka tsü hütsü khinung ako dangkhidangnangnü hiba amüba changkanung mükapnung. Anyüuba Samuel thüre anyü, Second Samuel chapter 12, arüh takulanü ihnü hita khinung, hi nünü nyiya. Second Samuel chapter 12, verses 9 following, Tsingrangba yula hita yolile. Khang tuepü iyuzeng münyi amünyi nguchi hi nguchicho. Nünü, chita la Uria Amonrü khyang kyüsesohcho. Ko abi nitpü khyücho. Hütsünü shang apüm la nütrah lanü khürü shü khüto sünung. Tunüo nünü iyocho münyi ko Uria nitpü khyüko. Abüdongba-nü hita yore, ting, ihnü nüpu kukhi lanü achangchi hirosohnung. Ihnü nübetenü nüni, nünirü kyo aparü khyang jünung. Nübetenü nünirü nünitpü kyo aparü khyang jünung ko abinü anyümong arüh amünyi shitasohnung. Ta ihnü Israel atümung khyang ngusohnung hütsü anyümong tikehsohnung. Hey! David, nünü rang nguchiko, tange nütrah lanü trahchochoti, nünü rang nguchicho, tange ihnü la jongcha, shajanga la, amütsa nguchiba tsü, nü tsurü tsü tsünü nguchi, yangkhang ngusohnung, nünü rangba sü ihnü kocheh jünung, nünü rang amünyi shitaba tsü ihnü nütrahti la no yoba jünung, nü tsurünü nüte arorüh kangnung, David khyang. Hiba phamüling jümüsude David-nü, o, ih mühle. Ihnü nguchimeko, ihnü thsameko ko mülang chingnü dangkhidangnang müsucho, tange ang. Abüdongba Tsingrangba-nü David nü khyang mülang pehjünung ta nütrahti la la no shingtsale te yoba jünung. Tu dikehcho Bible la ihsanü lede khirore. Nühnü tu shunang hütsü tu khanung ere amüi ihsanü tsadi. Chünye ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchi nohlüm atsa kyo. Rangnü nguchibati apüm nyümong khüdu likap pete mishanung tsü. Akang linü misha azanü rüse chodenü amütsau tikeh khang mütsa. Ihsa apümnü nguchi atsa nguchinung, atsa nguchinung. Abüdongba jingte akohdi dang tsü münguchinung. Khrista nengla amüwanung khenungre yola zehnung. Ih tu mah. Aparü tsüla tu mahnung. Ihnü tu mah. Ihnü tu yonung mah. Akoh thsabati lanü ihsa saying kang li rüsenung. Ih tu yongnung mah. Amükangnü ngure tsü ko thsabati lanü nü hütsü mücha amütsa shuya lenung rang linü. Lüpchola müza mükinü Abüdongba Jisu Khrista jingte atsa nguchinung mükapnü. Münüba khanglang, khalacha hümkehba, tsalang hümkehba roh-i. Akang ayung mütsa liba achangkalang ninglang yanglih dusü jingchoba tsü tsa ha, ta abi enjoy mütsa mado. Akang lila abi künyang müli mado. Ichi, asha kyo du liko mado. Ta ang. Nüte hiba yunü tsachinyeba tsü. Akang lila nü künyang longpi apüm te hai halo tsü mikhapling. Ninglang yanglih sü jingchonung mükapnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu. Chünye, yongkha tenü, müza cherüti. Bye bye yonga, yongkha te. Bye bye yonga. Nyümong khüdula, yongkha nü nü pehjüba, za zibe dunung tsao. Bye bye yo bengnü. Amütsu yongba la, künyang kashi lirüti, za bengnü. Nühnü tu shurünang, hütsü mükha nye khanglang, yuje, münüba khanglang lasih thsa mülacho la ang, ajingcho müleko. Münüba khanglang lasih thsa mülacho tu sü mah. Limih la lide hi ninglang yanglih kyo linungba Abüdongba nü nü pehjücho. Hütsüeko, alimih la lide. Atsa du nguching, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la. Riwürü nguchi, thüre thüro la, Paul le Silas nya, alongdi müli, akhangdi kula lide. Abüdongba Tsingrangbanü, aliu zingnü akhangdi ku apüm khangdu jücho. Akhangdi kula lirüti apüm tsi khangkoba. Phamülingnü captain ba, apu jangjang tsü thsasehnung yade. Paul nü, hey, langnürü tsü, ihrü süsü mütsiko. Nü jangjang ta tsü ke, hiba captain banü wüpü, adirü, langnürü. Khümchonung nengdang, tu nguchinung asütao. Nü ko nührü kukhi, Abüdongba chah yuzeng. Nü ko nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista nü khümchonung. Abüdongba khyanglang nü song, Abüdongba nü tronung, Abüdongba nü mülang pehjünung, Abüdongba nü külüpchijünung. Nü akang linü, nühnü hiba mücha atsa tsü shunung. Abüdongba Tsingrangba yula, tsitsa yo lile, hütsüeko. Sürünü ashunung biba, ta baro, arühnü akünyang la, müphung hiko künyang nü roba la zinung, Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Amüi ihsanü tsadi, nguchi atsa nguchinung la, nü akang tsü te khing lide, künyang nü longyap nguching, akoh pehkya khi kya nü khyang yo pehjüba pehkya hila. Tsatsa, Abüdongba nengdang müpa müding, nguchi atsa nguchinü. Hindu Muslimrünü mii nguchi atsa nguchi durü tsao. Nü arüh tenü la tu baba mah nora. Tangi Abüdongba chah yuzinü, yujeba mücha atsa shuba hütsü dunü arüh tenü nü pa tsaiko. Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Tsingrangbanü lüpcho mülichijüre. Nühnü mükohnung ko lümrümao. Abüdongba nengdang amükohnung tu liro. Khrista khyang nü phamüling apüm khakujüchang. Nühnü ko müraseba, nühnü mükohcheba, Abüdongba khyang rasesong. Nühnü mücha atsa shungingi imo ko mücha amütsa du shunung lümcheh roba. David roh-i. Müpo müshinyo du. David roh-i. Nü tsü mürase du liba dilanü. Abüdongba Jisu Khrista yang khimülang abinü rasejünung, abinü külüpchijünung, akoh nyümong khüdu hiba mücha atsa tsü nühnü khanung. Atsa tu shunung mükap, nühnü atsa shukhang atsa khanung, nühnü amütsa shukhang amütsa khanung. Anyüh yola khai tsüdaro, nü jangjang nü throcheh, Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm mütsa kyo. David nü khütang mükap nü tsichi tingko, arüh papa papa külüpchi tingko, ta Tsingrangbanü tsile tsile yadi yadi David amünyi khingcheh jücho. Nyümong khüdu rang nguchiba apüm khingchehnung tsü. Hütsüba nyümong müi tenü chünye nü khapti beng, atsa shung, atsa sisong, akoh amüwanung. Nührü kukhi, nü akang, nührü tsudu jüni, ko tsuzarü shümtsurü apüm khyang nü, akoh hiba anyüuba, mübünye ta shila, sürünü tu shuro hütsü du khanung tsü nguchi atsa nguchinü ako yonü changkare.